Maapu bolo maapu, maapu lamiyatiya ode wutata utoliya, ma toduwolo odiya ma motombilu molo'iya. Ito ta lojanjiya sambe masatiya dila ta lomomukiliya ma poposakusi lonto mongohalipa-halipa ilopujiya. Wolo mongotiyombu to ade sakusi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tabi, ma ma'apu, du'a talu-talu.